Wahidi badas pães tu wa. Pães tu, tu, tu. Ero bahara yani. Uma mondo wa sio. Tá, tá, ó. Ya mo ni ha. Uma mondo wa sio. Ai, nasib dah ini. Sa tau di. Piparede, Rossi. Ô, Zé Piparede. Mano. Sim, sim, ou não. País tu, tu, país tu, país tu. Ahö te wa ba, ino noni, budi noni ahö te wa ba. Ihodo duma, aduk te. Aduk te, ihodo duma. Yesu wasi te ani, te ani, aduk te. Adu'a rerere hã iboma daseme ré bane. Amrami te, amrami te. Rede wa sora, banya, né. Ya, suhui wa tamoro mohore ra ne te pa. E marĩ rare, né. Muito te tara. Ui, wa tô sawi, sahi ra, né. Sebo, munizete. Agora dia punero. Era vacina, né? Você mostra mais forte? Diretor, senhor. Assunto, assunto. Ita hre awi wa badi wa tiro. Assunto, assunto. Ite si ai bone o tuma rosta ya la. Tebo, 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 tebo. Estru na te. Estru le ne wa. Tebo. Poi, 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 poi.